ཡ་ལེ་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི། ཁ་སྤོ་ཁོ་རང་ཨི་ཀ་ན་བཞུགས་ས་འདུག་ཡ། བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི། བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི། ཡ་ད། གུ་ཟ་ར་ཕི་མ་ན་རྐང་པ་བང་ཁྱི་ལེན་ཚེ་ཁོར་ཁྱི། भैया, हेलो। भाई, इसको हटाइए। बैग। हाँ। अरे, ले लेगा वो। अरे भाई, नौकरी चला जाता है, उसको मैंने हटा दीजिए। अच्छा, they don't allow because now the rule is changed. The rule is changed, so we are not allowed to do that. क्या अलाउड नहीं है? हाँ, क्या अलाउड नहीं? यहाँ कुछ जलाना नहीं है। अच्छा। और ये मूर्ति वूर्ति, ये सब कुछ नहीं है। नहीं है। བྱ་ རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ནི་ཟུག་མ་ཁྱོད་ཁན་ལ་ཟུག་ཡང་ན་ཁྱེར་དུག་ཡ་ལེ། པལ་ཀི་ཡ་ཁུ་རེ་ཟེར་ས་མེད་ན་ང་ཏེ་སྔན་མེ་ཨང་རེས་པི་ས་ཡ་བི་དུས་ལ་པེ་ནེ་དང་ས་ཁྱེར་བ་ཙོགས་ལ་མིམ་ས་ཡ་བི་ས་ཁྱེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཡང་ཡང་འགྲོ་ཕུག་ཅིག་ཅིག་དུག། རི་ཁོ་རང་དུག་ཡ་ལེ་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཁོང་ཅི་ཅི་མོལ་ཆ་ལ། ཨི་ཀ་སངས་རྒྱས་སི་ཏེ་ནེ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་གསུང་ང་མཛད་ཁན་ནོག་ཨང་མོལ་མོལ་ལ་རག་ཡ་ལེ། ཐེམ་སྐས་དུག་ཇུ། ཐེམ་སྐས་དུག་ཇུ། ཟག་ཤུབ་ན་བབ་ས་དུག་ཇུ། ལག་ལག་རག་ལེ་འདྲེ་དར། ནེ་པ་ལ་བ་སངས་རྒྱས་པིན། ནེ་པ་ལ་ལེ། ཨོ་ལེ། ཆེ་ས་ཇ་སེ་སོང་། ཨ་ཆ་ཉན་ཡོད། ང་ཏི་གོམ་པ་ཨོ་ལེ། ཏེ་ཀ་གི་ལོང་། ཞིག་ཞིག་སེ། ཞིག་དུག་ལེ། མ་ ལོག་ཏེ་ནོ། ཡ་ ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ང་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་གཟིགས་ར་ཕུལ་ཞུ། ཏེ་ནེ་བྱ་རྒོད་ཕུང་པོའི་རི་ཡ་གྲིད་གུད་ཟེར་དུག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་ཨ་ས་ཁོང་ཅི་ཅི་མོལ་ཆ་ལ་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་གསུང་ང་མཛད་ཁན་ནོག་ལོ། ཏེ་ནང་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཨི་ཀ་མ་ག་དྷ་རྒྱལ་པོ་ཨ་ཇད་ཤ་ཏྲུ་བིམ་བི་ས་ར་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་བཀའ་བསྡུ་དང་པོའི་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཁན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཨི་ཀ་ནེ་ཕར་ལ་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཏེ་ནེ་གསུང་གོ་སངས་རྒྱས་སི་གསུང་གོ་ཏེ་རེ་ན་ཏེ་ནེ་བཀའ་བསྡུ་མཛད་ཅེས་པོ་གོ་ཟུག་སྐྱོད་ཁན་ནོག། ཧ་ལམ་བརྒྱ་ཕྲག་བི་སི་ 483 བི་སི་གི་ནང་དུག་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ཕྱག་འཚལ།